Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Хөньярҗин Светлана. Мөчн сарин 16-ас авн «Аэрофлот» Элстәс эклҗ нисчәнә. Авиакомпания рейсмүд Шереметьево хотл балһсна Хабур, Сарң, Бембә болн Нарн өдрмүдт ирхмн. Билетмүд хулһн сар күртл хулдҗ авч болҗана. Элстин аэропортас балһснур олна көлгн йовхмн. Сүл зогсал гиичлүр. «Аэрофлот» давсн зун җилин 90-гч җиләс авн түрүн болҗ манаһур нисхмн. Әрәсән ик гисн авиакомпань нааран нисчәх бәәдл региониг көлгн халхар сән таалта кеҗ, бизнес болн дотр туризм делгрүллһнд тус болхмн гиҗ келн улсин авиакомпания барин церглт темдглв. Суңһврин йовуд шалһдг олна штаб эврә көдлмшән давулҗана. Элстд Олна палатын ул деер штабин гешүд Хальмгин Толһачин суңһвр белдҗ давуллһна тускар күүндвр давулв. Олна үүлдәчнр суңһврин йовудын ил йовдлын болн хәләһәчнрин сурһулин төрмүд босхв. Күүндврин йовудт олна штабин һардач Батр Мучаев хамдан көдлх шин улсла таньлдулв. Энүнә зәңглсәр, Олна палат эврә көдлмшән, региона штабин олна хәләһәчнрин олна хәләвр цутхлң көдлмшән эклхмн. Хальмг һазр көдәрлһиг зогсалһна көдлмш цааранднь давулгдҗана. Таңһчин селәнә эдл-ахуна министр Тимур Гаваев номин организацмудын көдләчнрлә хамдан эн җил Хар Һазрт суулһсн фитомелиорант урһмлын бәәдлиг бүрткв. Шалһлтын хәләврин ашар хамтхасн уга җузгун сәәнәр урһҗана. Иргч җилмүдт эн урһмл селәнә эдлврин һазриг хагсч, көдәрлһнә делгрлтәс харсч, суулһсн урһмлын дор чиг хураҗ, тәрән экн һархд дөң болхмн. Урднь зәңглсәр, таңһчд ут тоодан 2024-гч җил ил элсиг зогсах мелиорацин нәәмн төсвс Лаганя болн Хар Һазра райодт 4300 гектар һазрт хамтхасн уга җузгун урһмл батлхмн. 2025-гч болн дарани җилмүдт государственн агрофитомелиорацин зуран көдлмшин керг-үүлдврмүд таңһчин Лаганя, Хар Һазра, Юстин болн Яшкулин райодт давхмн. «Хальмг келн — мана келн» — иим дуудврар хальмг кел делгрүллһнә көрңг көдлмшән давулҗана. Төрскн келән хадһлҗ делгрүллһн көрңгин көдлмшин һол керг болҗана. Һол күцл — хальмг кел эргндк соңсдг бәәдл тогтаҗ, хальмг келнә чинр өөдлүлҗ, сул болн чик келдг дасалһн. Энүнә төлә олн зүсн талвңгуд бүрдәгдҗ, олн төрәр харһлтс давулгдна. Күн болһн седкл бәәхлә, энүнд орлцҗ чадҗана. Баһ үйнрин келсәр, иим кевәр хальмг кел дасхлһн ул медрлән олзллһн сән эклц болн урмд өгнә. Баһчуд медҗәнә: келн уга — әмтн уга, келән геехлә — мана келн улст иргч уга. Хар Һазра районд эн нарн өдр «Маңхасн элснә» фестиваль давхмн. Хойр җил дарани таңһчин туризмин литд эн өвәрц керг-үүлдвр зуралгдҗана. Өрүн 7 часас авн сө 22 час күртл тустаһар болн шунмһа кевәр цаган давулх улс энд седклдән тааста тоот олҗ чадхмн. Спортд дурта улсин төлә «Адык Ультра Трейл» таңһчин секәтә чемпионатын тавн дистанцин урлдан болхмн. Дәкәд болхла, фестивалин талвңгудт квадро, мото болн автотехникин дөрлдән бас давхмн. Байрта бәәдл болн сергмҗтә седкл «Хагрин», «Саммерсет» дуэт, диджей-сет электрон көгҗмин багмуд бүрдәхмн. Энд этнографин нүүдл улсин бәәц һәәхүл фестивалин эздүдәс көдлхмн. Дәкәд болхла, Әәдрхнә уульнцин «Чудо» театрин артистнрин үүдәлт бас үзҗ болхмн. Фестивальд «Краски Холи», файер-шоу болн аһарт моһас нисүллһнә сәәхн керг-үүлдврмүд бас давхмн. Әрәсән 40 субъектмүдт «Продвижение безопасности» Госавтоинспекцин акц эклв. Керг-үүлдвр хаалһин аюл олар болдг регионмудт, тер дунд Хальмгт давулгдҗана. Автозаправочн станцд цуг җолачнр эврә дурар автокөлгиг яһҗ йовулх медрлән шалһҗ чадҗана. Хаалһин җисәнә зокал, хаалһин бәәдл, эргндк бәәх таал тоод авч, ямаран чаңһ кевәр автокөлгиг йовулҗ болхин тускар консультантнр келҗ өгнә. Дәкәд болхла, маши йовулҗ йовх улст чаңһур йовшго хаалһин темдгин некврин тускар бас келгднә. Кемр эврән медрлән шалһх зөв өгсн болхла, орлцач мөрә авна. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.